آقا، فیلم اینه گویم صوف، اما چافین گویم سیبیک. سیبیک. استخون نداره، واقعاً عین اوزون مونه. بهترین خوراک. خوراک داره، به خدا اصلاً. الماس، عالی، دریا، عالی. الماس. اینه اما گویم بینو، منتهی زردپر، فارسی زردپر. اینم خوراک خوبی داره. البته کاسپین، دریای کاسپین هرچی داره خوشمزه‌یه. ای جان. حالا بس وای، وای، وای. این که 4 کیلو. اینم اردک ماهی، اما گویم شکاف. شکال، شکاف. چافین گوینه، هر زبانی چیزی. اینم خوراک، این مخصوص کمردرده. کمردرد، پادرد. پادرد، کمردرد. و جایشون گرفتار همون کمردرد خوبه. 4 کیلویی، 3 کیلویی. اینم ماهی سفیده. واقعاً دی اسمشونه دی، سفید، سفید دریایی. اینم که اصلاً معروفه. اصلاً معروفه. هم ملاته بکن، هم سرخه کن، هم کباب بزن، همه جورو. قیمتم خیلی ارزان. جان. خب، این یه ریز، این کودی. اینم که اصله، هم خوشمزه‌یه. اینه میتونی کلکل بخور. درشترم داری یا؟ درشتر، از این درشترم داری. الان ریزش. کپال داریم. شمشیر بره. اینم خور. یه ما ببینیم آقای فاضلی، کپال اصلاً خوشمزه نیه. مو بوشهر شیم. اما بوشهر اوشون ماهی فرق کنه تا دریای کاسپین. آره. دریای کپال خزر ماهی فرق بخور، کباب بزن. اینه سرخه کن. وای، نارنج بکن، نارنج. ای جان، عالی. یعنی چی داریم؟ بس. اینه گویم زالون. اما چافین گویم شوک. اینه فقط مخصوص مالاتیه. یه آقایی میگه ای تو بردو رشت، مایدان. بودی چی درست نیه؟ بودی رشت اما دود بیدیه. بودم تو بلند نمی‌داره، من بگو چیزیه. بودم اناردون من یا نارنجا بگو بده آب خمیسه بود. رشت که دود بیدیه. اینم خیلی خوشمزه‌یه. عالیه. نه، روغنی ده، روغنی. یه سری اینه کباب مکنن نه، سرخانون نه. مخصوص کباب، کباب آتش.